Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mai kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei kơmăng oei minh adrô̆ đunh, lu bơ̆n 'bôh kơdih lăm kơmil păng 'bôh minh 'nu bơngai hlĭch, đei lơ tơdrong glăi, đei nơ̆r jơwa ơh sơngon đơ̆ng tơdrong hmach đơ̆ng rŏng, anăp pă đei pơdơh. Lu bơ̆n đei jet kơdih, lei hăm đei tơdrong 'mêm ayơ tih wă klŭp lê̆ hlŭng măng mu noh? Lei hăm đei tơdrong huay kơ jô̆ yo ayơ 'măn ăn kơ jơhngơ̆m mă khan băt kơ tơdrong tơpă, oei rơih iŏk kơdŭn tơ lăm măng mu? Păng tŏk bŏk đak măt lĕch ro đơ̆ng chhŭr nuih noh, lu bơ̆n hăm oei 'bôh măt 'năr kĕ pơgê wă lĕch ưh? Năr 'nâu, năr mă 13 khei 6, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Carolyn Fraiser, kơ̆l 'bai: Đei pơklaih đơ̆ng rŏng đak măt lĕch. Thoi noh, na sư lĕch hmoi ơh kơdih sư. Mathêu chăl 26 trong 75. Pêtrôs nhơ̆m. Na 'nâu, lu bơ̆n 'bôh Pêtrôs tơ anih mă ơh sơngon, lăm tơdrong arih mă dôm tơdrong pơchah pơchek đĭ bơih. Lăm kơmăng noh, sư sơngah kơ Yang Yêsu, mă ưh kơ minh 'măng, ưh kơ 'bar 'măng, mă tơ pêng 'măng hloi. Kơnê̆ dêh, lu bơngai dơh hlâu kơ sư noh jơ̆ ưh kơ bơngai đei anăn lăm tơdrong jang tih lu bơngai Rôm. 'Bar 'nu lăm lu noh jơ̆ bơngai drŏ kăn, lu bơngai ưh kơ đei nơ̆r pơma thoi kơ drŏ nglo. Mă bơngai mă pêng jơ̆ bơngai 'bôh tơkan, lăng đĕch kơplah noh, păng ưh kơ đei bu wă rôp sư yua kơ lui kơ Kră Yang. Lu sư jet hmă đĕch: Ih hăm băt kơ sư ưh? Mă lei, Pêtrôs pơkă pơkăm khan: Inh ưh kơ băt kơ bơngai noh. Mathêu chăl 26 trong 72, 74. Adrol kơ noh minh 'bar jơ, kư̆m đơ̆ng bơngai 'nâu toh đao wă pơwei thây sư 'bơ̆t anăp tơpôl lơ wă rôp Kră Yang. Hăm đei bu mă hloh kơ Pêtrôs ưh? Mă lei, tơdrong yoch ling lang chă trong wă pơdah dôm lu tơdrong hli tơrơ oei ôn. Lăm kơmăng kơnê̆ kơ bơhngol, tơdrong arih Pêtrôs hiong răm đĭ bơih. Sư 'bôh Yang Yêsu đe teh păng rôp chĕp ba Sư. Tơplih kơ wă dŏng pơwei Yang Yêsu, Pêtrôs ôn gơnơ̆p tơ lăm bơngai tơpôl lơ. Kơplah iĕr ŏ, sư 'blŏk kơ nơ̆r Yang Yêsu đei pơma năr adrol, tơdrong mă adrol kơ noh sư pơjăng khan huay kơ đei layơ truh: Inh khan kơ ih tơpă, măng kơnh bơih hơdrol kơ iĕr ŏ, ih gô sơngah kơ Inh pêng 'măng, khan ih ưh kơ băt kơ Inh. Mathêu chăl 26 trong 34. Pêtrôs ưh kơ nhơ̆m đĕch, mă sư nhơ̆m ơh sơngon. Noh nhơ̆m pơih jơhngơ̆m yua kơ đon lui đei hơdang hơdah bơih. Minh jơhngơ̆m băt kơ pơyom juă pơhlơ̆r dôm kơ tơdrong kơnê̆ đơ̆ng kơdih akâu. Kơplah pơtơm blŭng a pơyơ̆r chăl arih inh kơ Yang Yêsu Krist, inh kư̆m nhơ̆m, nhơ̆m lơ tơpă. Inh chhŭr nuih yua kơ dôm khei sơnăm ưh kơ đei yua ăn kơ Kră Yang. Đei đak măt kơtoh yua kơ tơdrong ưh kơ dang ăi lăm chăl arih. Đei đak măt lĕch yua kơ jơhngơ̆m hiôk, yua kơ Kră Yang đei bơ̆ jang lăm chăl arih inh. Kư̆m đei thoi kơ Pêtrôs, inh răm bơih. Inh đei lơ tơdrong tŭk lê̆ tơdrong juăt so. Kư̆m đei tơlĕch nơ̆r juăt kơ pơma kơnê̆. Kơnê̆ hloh, kư̆m đei inh thĕng hrĕh, ưh kơ pơ̆n pơm kơdranh gah Yang Yêsu. Na kơplah noh, inh đei đak măt kơtoh ơh sơngon thoi kơ Pêtrôs, đơ̆ng rŏng kơ hlôi mơn dôm tơdrong 'mêm mă Yang Yêsu ăn kơ inh. Yua kơ kiơ inh pơm kơ Sư sơngon dêh thoi noh? Na Sư hăm wă huay kơ jô̆ yo ăn kơ inh pă minh 'măng dơ̆ng dah ưh? Tơdrong tơpă noh âu, đĭ đăng lu bơ̆n răm ngăl 'bơ̆t anăp Kră Yang păng yak năm thoi kơ Pêtrôs, mă khan dôm kơ đak măt noh lĕch ro tơ gah 'nguaih dah tơ anih hlơp lăm jơhngơ̆m. Lu bơ̆n đêl đei chŭr nuih yua kơ pơ̆k huŏng, yua kơ tơdrong yoch kơdih. Truh tơ đei lu bơ̆n jet kơdih Kră Yang hăm oei chơ̆n, huay kơ jô̆ yo pă minh 'măng dơ̆ng dah ưh. Mă lei, tơm kơ đơ̆ng noh, tơdrong 'lơ̆ng đơ̆ng tơdrong 'nao 'lơ̆ng đei tơƀôh, đơ̆ng tơdrong lôch Yang Yêsu. Sư ling lang huay kơ jô̆ yo. Tơdrong nhơ̆m hmoi lăp kiơ̆ kơmăng đĕch, mă lei truh pơgê hrôih đei chơt hiôk. Hơri So chăl 30 trong 5. Lăm kơmăng kơnê̆ măng mu noh, tơdrong hiôk chơt nhen thoi tơdrong kiơ noh ataih atŏ. Mă lei, Kră Yang lăng ƀôh lăm măng mu păng Sư iŏk pơdah dôm tơdrong tơ hơdah. Noh jơ̆ tơm kơ tơdrong pơklaih wă pơtơm blŭng a. Inh đei pơwao kơ rơbâu nơ̆r jet wăl tăp dăr kơ đon tơchĕng Pêtrôs kơplah blŭng a sư tơƀơ̆p Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch. Mă lei, Sư 'mêm păng pơklaih Pêtrôs, đŏk lăm Yôhan chăl 21 trong 15 truh trong 19. Pêtrôs huay pă đei đak măt lĕch kơtoh yua kơ tơdrong kơnê̆ dơ̆ng bơih. Sư sơng iŏk tơdrong dan ăn păng kơnhăm kơ tơdrong plơ̆ng 'nao, tơdrong mă sư đei pơm keh hăm đon lui tôm mah. Đơ̆ng rŏng kơ khei năr nhơ̆m ơh sơngon, Ƀok Kei-Dei ưh kơ sĭ đei pơklaih inh đĕch. Sơmă Sư krao iŏk inh bơ̆ jang kơ Sư. Sư wă yua inh mă inh đêl đei wơl jrok lơ wơ̆t. Tơdrong đei hlôi bơih ưh kơ gơh wă rôp phak inh hăm ih dơ̆ng bơih. Yua kơ Tơ'ngla đei pơklaih Pêtrôs kư̆m oei chang gô wă pơjao ăn kơ lu bơ̆n tơdrong pơtơm đơ̆ng blŭng a đei tơdrong ư-ang tih. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀă mă 'mêm, bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong 'mêm tih đơ̆ng Ih krôp gom dôm kơ tơdrong răm kon. Kơplah kon mơn kơ mơlâu yua kơ tơdrong rơdu tơrăn kơdih kon, apinh tơƀlŏk kơ kon ƀlŏk kơ muh măt 'mêm mơnat đơ̆ng Ih ăn kơ Pêtrôs năr noh sơ̆. Apinh Kră Yang pơklaih dôm kơ jĭ rơka lăm jơhngơ̆m kon, tơiung kon đơ̆ng lăm mui tơnuh 'mach noh, păng ăn kơ kon jơhngơ̆m 'nao wă arih tơƀôh ư-ang kơ Ih. Kon lui ngeh lăm tơdrong 'mêm Ih, hiong răm noh ưh kơ pơtôch lê̆ ôh, mă jơ̆ pơtơm đơ̆ng blŭng a lăm trong yak năm đei pơklaih hlĭch chrơp. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Kră Yang ling lang ăn đĕch tơdrong pơklaih 'lơ̆ng noh kơ rim 'nu lu bơ̆n. Mă ih noh bu dah đêl đei wơl jrok thoi yơ, Sư oei chang gô tơƀơ̆p ih kơplah lăm hlŭng jrŭ tơdrong hiong răm wă pơjao ăn kơ ih pơtơm đơ̆ng blŭng a. Kăl kơ lu bơ̆n đei jơhngơ̆m kơjăp, huay kơ achăng dôm lu tơdrong bơ̆n hmach na đĭ jơhngơ̆m chu yom. Sư gô chông anhăk lu bơ̆n lăm tơdrong proh hơmet mă Sư đei 'măn lê̆ bơih. Trong yak năm plơ̆ng đei chih pơtrơp hăm pơsĭt đon lui tih hloh kơ đĭ đăng. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm ih.